Woni kon tooñude lan, ko woni kon fenude hoore an fof, ɗan anndi. Kono ɓay mi maraa feere, ko jaajan. Min maa mi surra mo. Kanko hay so bonike e an, min moƴƴoto e makko. Mi nanii ko wowluɗaa kon, mi jaɓi. Kono min kadi, anndi, fewndo ɗo e gite wonnoo, mi jaɓataa no waɗaa hay e fuu he wuppugol, ko min wuppanayno ma. Anndi ɗan anndi. Naam, kaaw, miɗa sutii on. Hee, mi ƴakkanoo on nawyiino koy. Alla no anndi on nawyiino. Ene, ɗo ƴakkude goro han jooni. No, mi nawyaali kaaw, ɗum ko waare boobo ni, ko waare boobo. On accitaani goro nde? Hee, Alla no anndi. No, welaaki kaaw, welaaki. O yiyaani toon yonti fof no fecci jaangol. Wallaahi. No hayfi toon. Ɓanndu no ɓutti. Ii. Hiɓe e jam, juuɗo mum ɓe. Ah. Naam. Aha. Acce hakke, acce hakke, acce hakke, mi jaɓana. Onon ɗo waawi accitugol rewɓe, ɓiɓɓe rewɓe ɓen immo ya, ɓe yaltira ni ɓe yaa. Jaajo. Jaajo. No. Kañum mo jooɗorii ɗo. Ah, baay, ko min tun jooɗi. Oo, annii goɗɗo ɗon jooɗii ɗo. Ɗan hooli noon kadi fooli no takko ma. Fooli on. Fooli alaa takko hannde, min ko min tun jooɗi. Jaaja, oo fooli no jooɗii takko ma. Ɗan hooli ɗum ɗo. Baay, min ko jinna on ɗan gollude ka yeewoli. Jaaja, ko min tun jooɗi ɗo. Jaaja, naa jinna woni mi gollirde. Kono yimɓe ɗiɗo si hiɗindiri, hay si goɗɗo woɗɗitike, maa ɗum hara on tigi no arde e an nden. Ɗan hooli mi santi e an, hooli no jooɗii takko ma. Min numa ko min tun jooɗii ɗo. Jaaja, min numa fooli no jooɗii takko ma. Enen, a cukkiralal ngal leggal, fii fooli fo iwa jooni e ma. Waɗi ɗum, amin tun jooɗi ɗo. Waɗi ɗum. Jaaja, wota duña. Mamin tun yiɗa ɗo baaye. Yaw haa naata e jullere nden. Jaaja. Tato haa cukkiralal ngal leggal. Ene fooli kon ni jonnuma. So yarɗa won ko fooli fooli, jaaja fooli fooli. Da derke so diri e sombi naata siyan. Eh, jaaja. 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 Ari accaa ɗo hakke. Awa, mi ari. E marsude. Seeɗa. Jiwo. Na. Acci mi landa ma ko nneneteɗaa? Ko Rugiyatu. Ko Rugiyatu inneteɗaa? Hii. Naa laa toon? Seeɗa. Awa, mi inni. Hii. Ko ɗo woni laawol maakitingol? Hii. So on jokkay ɗo tout droit, on majjidataa. Eyye, kon to wonɗaa yaade noon ni, ni, ni? Min ko fijugol ka goreejo an o. Ko fijugol wonɗaa yaade? Hii. Mi inni. Hii. Si mi haalanii ma goɗɗum, a salotaako? Mi salotaako, tanti. Awa, ko yaa yaw ɗo to yaalan ko maakiti. Mi sooda maafeeji ɗin. Arten ko suudu, mi okkora ma bonbon, yaa noon fijaa, nani? Awa. Nani giwulla baakun? Awa. May, adde ɗo mi jaɓan. Acca ɗo saakun kun, kun ɗo mi jogitoto kun ka. Jogitono lan leggal ngal. Awa, adde ɗo junngo mon ngo. To leggal an ngal man nan. Awa. Eh, Rugiyatu. Rugiyatu ɓen fof no laɓa. Merci. No marsude? Seeɗa. Jira maago. Eyi, jam. Yo, wari na yaade fiji kon ne? Ko ɗum wonnoɗaa yaade fiji kon? Ko pooti. Aan e goreeɓe maa ɓe? A anndi menen ga? Ko pooti fijete. Ɓay kuy yaagal. Waɗii ma eemi nan. Awa, min kam mi ƴetti on eemi. Awa, en yaadore ko suudu yiyaa ko am. Awa, min. Awa, yahay toon fijantuma ko, nani? Awa. Awa, min kam mi walla on ka amen. Awa, nani? Awa. En mbaɗike maaki ɗum ka. Ii, neɓataa hewte. Hino ɗa? A woolanay lan ko darniiɗaa lan ɗo kaa kon, kaa yo mi udditu mi yaa? Williams. A, di. Sabila. Manan kadi ɗa may problème jiggoy. Wanaa fii problème noddirɗaa. Ko jamaa won maa ko surude ko ɗum mi faalaa maa laaɓande. He, trop c'est trop. Alaa ko ronkotaa. A waɗii haa a waɗii ko a duwanaa ko waɗde. Sabila. An ko honɗun yandi e hoore ma, réellement? Hakkil. Ami tuma si ɗa mari hakkille. Naa mo mi anndunoo wonaa o woni mi wi'de yeeso réellement. Kono. Tawa alaa ko waɗaa, accaa piiji ɗin jeena e sappo. Wenta ko woo, ko jiiɓi yaray. Mais jiiɓol ndu jiiɓuɗaa ndu, ko an sakkitortoo yargol. Tawta alaa mo jokka ko ngurndan ma, sinaa jaajiraawo Baya. Imagine, an a hulaali, a hersaali, a sumaali, a ɓeɗɗotaa. Parce que ɗum ɗon ko anngal hersa waɗirɗaa ɗum. Ko anngal miijitagol. E hoore ko jiwko yiiɗu maa kon fof, e hoore ko wulta kon fof fii maa. Tawta alaa mo jokka, au moins jokka a yeeya. Mais yiltoɗaa kadi ɗum ɗon fof yo waalo maaya. Yiltoɗaa kadi. Ara tawa ko anne ɓe ɗo wata wontugol nokku gooto. Jalanaa oɗa, wulinaa ɓernde oɗa. Ko mbi mi lanndo ma o ɗo wontere. E ba miijitaaki. Donc, ɗum min lan nin sani hannde ko honɗum wonande en goreɓe nen. Billahi wallahi. Ko ɗum waɗi jooni mi haajaaka programme ji ma few. Gila mi nanunoo ɗum, mi waawaali ɗaanaade, mi waawaali ñaamude, kala ko mi woni waɗde. Billahi wallahi hakkille an ne fof no jiiɓude. Sabande ma an. Non, billahi. Mon ami, mi haalante huunde wootere hannde. Nana, tujitoɗaa ka junngo ma ñaamo. Min mo yiyataa ɗo, ngurndan an ɗan min, min anndi no mi waɗira ɗan. Après neenan e baaben an. Ngurndan an hedditiiɗan ko mi waɗanta hoore an, ça fait kala ko mi faala waɗde mi waɗay. Enen ɗo teo, mon ami, a wurnaa lan hannde. Ça fait fuu so alaa la waɗande. Donc alaa ko jooɗotoɗaa, cewtoɗaa yimɓe kawtal ngal ko wowlata ko hee. Yo ɓe wowlu ko ɓe faala. Si ɓe gayni, mi huɓɓina oto an o, mi hukka ɓe nduggu. Fii yo ɓe mulu yeeso an ɓe iwa. Parce que min mo, haaleede mettataa la. Ko tawreede boni. Donc jiwol la yiɗi mo, je l'aime. Mi yiɗi, mi yiɗi. Goto a tala firtinde ɗum. Donc ko haalta ɗo ɗetta e nayi daba rondi an hiɗa heersi kawtal. Laisse tomber. A inni lan? Ah, di. Min ko ɗi bonjour. Min hannde kadi wona e goreeɓe. Ittu ɗum ɗo ko hakkille ma few. Ko an woni seki ɗa waɗude piiji ɗi mi habbanooki an, an a waɗa en. Min noon lan sikkude, si mi waɗi ko haana, a nodde lan conseil lan. Ɓay lan haalande ma erreur ji ma ɗin, ko ɗum woni si ɗa itta ƴettude ɗi haalaaji ɗo fof, yiltuɗa wowla ko wowluɗa o. Mais min c'est fini. Wata noddan, wata tippu ko an, wata haaji an, wata tippu fiƴan, mi tefata fino. A faami ka? Yo ndara gina James we ma ko si tawi ko naati. Si tewe ma ko si naati hande nele. Nani? Ko kombinɗa ko si marché. Daru. Imo acciti sayande mo waajaade lan quoi. Ça fait no kirɗi no yuru. Baya. Baya. He, ɗo yaari. Baya. Baya. Tombo. Ko min jaada ma yeeyi. Na. Baya. Ko mi joɗɗi ma ɗo a gaynal fittugol nde tan nde. Ay fuy. Ko susi on marɗa. Ay fuy. Ay fuy, mi noddii ma ɗo haa mi ronki. Mi ari haa hoore ma mi noddii ma. Nanaali. A fenanela woni ko susi on no joytiɗa. Ay fuy. Baya. Ɗe joɗɗo ya rentande nden no tuna fittalde ka. Mi sutaaki. Eey kan. A hiya jooni. Ɗo mi yaltude ka suudu mi tawa ara nde tan nde laaɓiri ko perkaana, a nani ka? A nani, Baya? A nani ɗa mari golɗi ɓiññu ɗon. Ɗo mi yaltude mi tawa nde tan nda fitti nda laaɓi poy. Mi haalna ma ɗum du n'importe quoi. Baya. Nayi noon ɗo bureɗi ngay jona fittali. En tenu jona yaali ɗi bureɗi ɗo kadi immo. Immo fittanala ɗo fiyalno neeɓay ɗo hoɓɓe neeɓata hoɓɓe ganda. Immo turoɗa fittaɗo e turi turo fittaɗo eccinano yawira noon sut. Sa fala ko pooji ɗin fittoyta ko miron kan no ko turo fittaɗo na. Na miron noon a suta. He, iginiɗo fitti. Fittuɗo eccinano fittu. Fittu. Fittu no yawa sut. Fami o joni ko pompe ɗo mi ara mi tawa gaynal fittugol ɗo na. Waay! Waay! Jaaja! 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 Ɓe alaa golle. Onon noon ngaɗa nokkol ngol nokkol tati. Ɗo mino ko mi faala waɗde ko parce que anndi ko mayɗo ndaarante wurɗo, wurɗo yo ndaaran hoore mum. Ko metti ɗum. Hannde hannde ko mi woni ɗo miɗo yanngi, miɗo yanngori wa ojji bonɗi. Fewndo o saa'i ɗo huunde alaa ko mi jokki. Ko noon woniri. Hino bireedi ko mi tappaynoo kon, a yii fuur on hannden kadi ñoli piyitike. Otto gandintinan ko feƴƴi fii Allah oto yañu bara. Tum farin, farin ko mi ñawlinoo kon haa jooni on sagata mi ñawlike mo haa kanko tigi o wi'i mi okki, o okkuno lan ko laaɓi. Moi, c'est un grand boulanger. Kono ɓaa ɗoo mi perdino ko mi faalaa kon. Alla waɗi ko fuur bireedi am, mi wakkilino mi soodi jawle mbuuɗi ko heɓii ɗon kon. Hino ɗoo miɗo mari ɗoo be'i, miɗo mari baali, miɗo mari jawle ɗoo, vraiment ɗum ɗon miɗo weltani Alla. Ko Alla. Jooni noon hino ko mi faalaa waɗde ko. Tu sais, mi miijitike haa mi tawi ça fait yo mi arda ñaa mi heɓa ñaa ko fanɗi wo. E mi faala yeeytude dammi an ɗo'o, be'i ɗin maa ɗum baali ɗin, ndaara no mi udditira pilaasi on no ko fanɗiri wo, mi jooɗoo ɗon mi yeeya. Yere ko heɓii wo mi sennita, mi ɗaɓɓa no ɗuuɗira, ɓaa ko seeɗa seeɗa hebbini maayo. Si mi yeeyii ɗoo jooni hay si ko kula ɗiɗi maa kula tati, mi waaway udditude pilaasi on ko luumo on ɗo, vraiment mi feŋa ɗon gurunganku. On gayni ko mbeya mi bara. Ɗo noon ko enen fewjondirta, ko ɗum si miɗo yewtude ma, sinaa ɗum mi yeeyay no tun uddita pilaasi nganku mi jooɗoo mi habboo client. Yo nganndi ko min ko to yañi bara. Mi anndaa fus. Mi ɗewa yom ɗayn taw. Ah. Tagaaɗo fof tagaaɗo. Yo Allah danndu o yiltorde ɓawre ɓawre. Yelo dino ma e gaño ma yo yahru yeeso. C'est vrai. Faami. Juste. Yetton ɗo huunde wootere. Awa miɗo heɗi. Ɓay tun ɓay Allah no muuyi. On jombiino hari ko mi duuɓi 13. Ko goonga ma. Arini ɗene no ɓiɓɓe ɗiɗo juuɓe. Yes. Eyi, haɓaygoy kono ko wonduɓe haɓata kon. Yes. Goɗɗo kadi so wonde weldi tun, o maayda ñande wootere. Ko ɗum wiyata jombuɗo e jombaaɗo no maayda ñande wootere. Ko sabu ɗum, sike ko hawreten addude ɗo ko no moƴƴani en. Yes. Min addana on ɗo, je vais donner une solution. Oui. Si c'est bon. C'est écouté. Wiɗon on ƴetta yeeyon kulaaji mon ɗin. Ɗum ɗo, ɗo baali ɗin. Yes. E beyi ɗin fof hawtindiron yeeyon. Mi waɗa place. Ɗum ton place. Way. Ko non woniri. Kono mi yetto huunde wootere. C'est écouté. Si woni on yeeyi ɗi dammi, on yeeyi on soodi maakiti on naadi e kon place on. Si kun perdi, are kon to wiɗon. E an ɗa yeri perdi hakkunde ma e Allah. Andi an. Astagfirullah. Safi no ko wa ko no haɗi tak. An ko perdi non ɗa yelaade ka to yo Allah addu marché on. Ii. No, nini boboy, hiɗa wondi e kata. O son saga ma ko kata tun fermuɗa nder ɗon. Awa yaka seede mon. Si tawi woni ko min jombuɗon, min hoggo mango. Non. Biko mi yewti on kon, miɗan faala yon jaɓana. Acce, on tigi on andi hande ka woni ɗo. Si mbewa, si mbarimi, mbarima e deya, mi rewa gora, foppo mbari may. Ɗum ɓeydoto. Mbe oyatuma ɗo, mbewa mo mba ko jelu rimi. Woodi terto e Allah jaabere to ko jelu. To fii ɗum ɗon, terto jaabere ko jelu rimata, terto ɗum ɗon. Ii, hay nga rimi ɗo ko yahata 10 ɗum, a sokkata peƴey ɗum ko min jeyi. Ii. Acce on andi ko on non. Yo tawi sonko. No en sonko. Onon faamondirta. E, hannde ko wonde nde duuɓi men ni duuɓi? An ko dari ko wonde ɗo ñande o ko sonko ɗum no hersini, hersini. Acce ka fi Allah hoto annabijo. Si tawi jooni on acci ɗi kulaaji ɗo, ɗi ɓeydoto. Ha, roni mbeya, roni mbeya. Ko roni mbeya folle luura to. Awa d'accord, chéri. Abotin? Non, hay ko d'accord. Kulaaji jel marɗo, na ɗiɗi? Tu comprends. Woni tati ka. Non, tu comprends. Awa acce fi. Non, mais on ensemble. Si tu parles, moi, c'est mon cœur là, c'est débordé, c'est monté quoi. Ah, c'est comme ça. Mais vraiment, tu es décent. Juste, ɗo mi nani ko wolɗa ko mi jaɓi. Vraiment kadi ko a giɗɗo am. Jooni non. Sa yiɗanano lan a wiyayno yo mi banjo, ɗi kulaaji ɗi mi marɗo fof mi perda. Ko non woni. Mi jooɗo mi siññino ko tande ɗo. Wallaahi. Jooni non, mi jaɓi. Mi weltori kadi ko waajiɗaami ko. Illa Allah. Anndi min ko hakkil kero mi mari. Ko ɗum woni noon. Hakkil kero mi jogii fof. Ɗum woni. Mi jaɓi nani. Jooni noon, no faala on lanndaade. Ko fii ɓee ɓiɓɓe. Ene, hiɓe humpitaade fii ɓee ɓiɓɓe. Haa, min alaa humpodirde. Min alaa humpodirde fes. Ko fes. Mi si mi yewti, mi yewtataa hay ɗo e 3 minutes. Hara coupé. Min alaa yewtude fes ko regili nani. Ko baawonno yewtude mum kaa ko Jeynabu. Ah, Jeynabu min alaa humpodirde. Ko min e oya honno Jeynabu? Ko min e Jeynabu woni yewtude. Kono hay on, si miɗo yewta, ko haa seeɗa min yewta, hara mo innude lan, baaben miɗo occupé, baaben miɗo ƴawri, baaben miɗo si chargé. Mi anndaa o ara appel on coupé. Téléphone o. Jooni non, baya kadi si mi noddi on non kadi wi'ammi, "Baaba, ko moy nataay ko lanndotoo lan, ko homɓe, ko homɓe ni?" Mi anndaa o. Ayi, hande ni. Ma yewte nga joɗɗe yewte. Adde lan yewta. Mi hannde kay to lan ɗo, ko goonga Jeynabu e baaya no ton. Kono on anndi kon to ɓernde am nde darini ni, ko e baaya. Mi anndaa si baaya no e jam. No e jam, huunde heɓaaɓe. Goɗɗum heɓunooɓe harayno en anndiino. To ɗum ɗon, goɗɗum en annday. Ayi, ɓeyɗo ni feƴƴindirɗo. Ɓeyɗo, si ɓernde maa nde darike huunde haa, haray no satti. Ko goonga, ari, ari yewten. Ee, ɗum noon haanini lande ɓayna. To. On huɓi? Anndi noon ko waɗata ko welataa la. An hiɗa waawi yiide gorko janano ndaaraama. Pourquoi? Ko ɓaawo feggike ko ɗum addi mi ndaaruma. Muño, fiyal no jeeji. Muño. An no annda bambal lam. Écoute, non. Ha jaɓa ngol an sa ko impossible. Pour quelle raison? Muño, chéri, ndaari ɓaawo ngol a ronki. Non, non, non. Est-ce que ko giggol non? Muño. Ko ɗum ɗo sendi. Rewɓe fulɓe ɓen e rewɓe soosooɓe ɓen. Rewɓe soosooɓe ɓen ko kamɓe dawata yaaka maakiti, ɓe yeeya bonnga, ɓe yeeya piiji bus. A faami? Fii argo wuurna moodi maɓɓe. Ɓe jaɓataa yo moodi maɓɓe herso e laawol. Ça fait ɓe surre toujours moodiɓɓe maɓɓe, ɓe mi annda si tawi a faami. Mi faami. Donc, onon rewɓe ɓe fulɓe ɓen non, c'est toujours le contraire. A falani ko ko min fulo musu. Baya. Jaaja. Miɗa e jam. Alhamdulillah. Ɓutti. Jaaja, annde a neeɓi de. Wallan ka golle, Baya. Ko ɗum ɗon mi yiɗo ni, Jaaja. Ma.